Видза оланныд! Веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Надежда Бушенева. Ме казьтышта, ті верманныд пырӧдчыны миян сёрниӧ, гижны ассьыныд юалӧмъяс миян гӧсьтлы ВКонтакте «Юрган» лист бокын да Телеграмын. Номерыс телеэкран вылын. Сылы, коді тшӧкыдджыка гижӧ, Выль во водзын ми козьналам «Ми тані олам» гижӧда толстовка. А талун миян студияын гӧсьт — «Коми му» газетын редактор, «Километръяс» командалӧн капитан да ӧні нӧшта стендапер Екатерина Макарова. Чолӧм. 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 Екатерина, ме тэнӧ чолӧмала тэнад медводдза стендапӧн. Аттьӧ. Телевизор видзӧдысьяслы ӧні кӧсъя висьтавны, мый миянлы сейчас режиссёр пуктас неыджыд видео. Ми видзӧдам, сэсся кутам сёрнитны. Если что, ме уджала «Коми му» газетын. Так вот, уджвывсаяскӧд ми корпоративасям редакцияын пуӧм картупельӧн да сола ӧгуречӧн. То есть ті гӧгӧрвоанныд, да, кутшӧм миян рӧскодыс? Картупельыс гӧбӧчысь, сола ӧгуреч банкаыс сэтысь жӧ. А школьнӧй выпускнӧй вылын тайӧ оз кылав. Колӧ мидии в винном соусе, раки с ремуладом из сельдерея да сідз водзӧ. Да ме весиг ог тӧд, кыдзи сійӧс сёйны. Ме сиктса морт. Жаритӧм яйсӧ ме пызан вылӧ пукта латканас. Пачысь кыска шаньга, сывда мӧс вый кӧрт кружкаын, босьта рача шаньгасӧ, сюйла сійӧс пӧсь выяс и сёя. Чунь вож костті выйыс визувтӧ да ме нюла, мед бокӧ оз войтав. Катя, висьтал, пожалуйста, вот тэ унаысь петкӧдчин КВН-ын, «Ракастанын». Тайӧ тэнад вӧлі медводдза стендап. Мый чувствуйтін, кор петін сцена вылӧ, сы вӧсна мый тані ведь тэ ӧтнад? Но збыльысь ме унаысь КВН-асьлі, «Ракастанасьлі», и вот казялі, мый ме сэки вообще, но, некор эз вӧв сідз, мый менам сьӧлӧмӧй кыдзкӧ тірӧ ли, быттьӧ полӧм, полӧм либӧ вот сырмӧ ставыс, сэтшӧмыс эз вӧв. А стендап водзын, но, вӧлі тоже как бы спокойнӧй, и кор нин кутісны йӧзыс петавны мукӧдыс сцена вылӧ, ме ачым куті кывны, мый менам сьӧлӧмӧй заводитӧ чеччыны ёнджыка, ӧдйӧджык, тэрыбджыка. Тіпкыны. Да, талька мися мӧтӧ, вомӧд чеччыштас. Думайта, мый нӧ тайӧ. И юрын текстсӧ сэтшӧм вспомниті и ог помнит. Еджыд лист, думайта, но всё. Петалі бокӧджык, петі, ставсӧ помнита. Бара матыстчи, бара быттьӧ нинӧм ог помнит, но думайта, ладно. Ме выступайті сизимӧд мортӧн. Получается, ме уже пӧшти нин медбӧрын выступайті. Ставсӧ кывзін, да? Ставсӧ нин кывзі, да, уже сэн менам сьӧлӧмӧй. Нин вроде бы должен удитны. Да. И сцена вылас куті кайны, кор менӧ объявитісны. Сцена вылас куті кайны, сэн дзоляник порогӧ ме пукті сэтчӧ кокӧс, и менам став сэтшӧм сырмӧмыс, тірӧмыс воши, быттьӧ эз и вӧвлы. Ставыс лэдзис. Да, и ме сэки вспомниті артистъясӧс, кодъяс меным шулісны, мый найӧ кор сцена вылӧ петтӧдз волнуйтчӧны, и петасны, петіганыс налӧн сійӧ ставыс вошӧ. Менам дзик жӧ сідзи, артистъяслӧн моз ставыс вошӧ, ме сэсся ни ачымӧс кыла артистӧн. Ставыс сыліс. Да, ставыс сыліс, быри. Кутіс, что дзик збыль артист. Да. Мый тэнӧ ставыс ӧні кутасны кывзыны. Ага. И ставныслы лоас зэв серамбана, и ставыс артмас. Да, и ставыс тайӧ меным колӧ. Да. Висьтал, пожалуйста, вот кыдзи донъялан тэ ассьыд медводдза татшӧм петкӧдчӧмсӧ? Сы вӧсна мый ведь стендап — тайӧ зэв аслыспӧлӧс жанр. Тані колӧ ӧтнадлы сцена вылын сулавны и висьтавны йӧзыслы шмоньяс, и мед найӧ эськӧ тэнӧ эз сӧмын кывзыны, не сӧмын кутны, но мед эшшӧ нӧшта на и сералісны, да. Тайӧ зэв сьӧкыдтор. Но збыльысь серамтӧ петкӧдлыны ёна сьӧкыдджык, чем бӧрддьӧдны, ме думайта. Вот, и ог тӧд, кыдзи видзӧдысьяс, конечно, донъялісны, но эг кывлы насянь некутшӧм сёрни, но вот кор ме висьтаси, йӧзыс сералісны. Сідзкӧ налӧн серамыс петіс, сідзкӧ менам артмис, артмис наяслӧн, да. Серӧдныс. Да. Да, сы вӧсна мый, да, зэв ёся тэ шмонитін. Да, татшӧм ёсь шмонь гижин. Просто бӧрыннас нин ми сёрнитім кор, ну, стендапын выступайтӧм бӧрын ми кор сёрнитім, сэтӧн миян медся главнӧй стендапер — тайӧ Наташа Шахова. И сія шуис, мый вот коді вӧлі 7 октября стендапыс, кӧ медводдзаысь ме петкӧдчи. Вӧлі медся ёна пӧ, но, ёна пӧ меным кажитчис, сы вӧсна мый сэні вӧлі и сиктса шмонь, и ёсь шмонь. Ёсь шмонь сійӧ имейтіс в виду менӧ, но и сылӧн тоже вӧлі ёсь. Наташа век ёся шмонитӧ. Вот. Да, и тэ мӧвпыштін, мый колӧ ёсьмӧдны шмоньсӧ. Ну, медым сія вӧлі, сы вӧсна мый сія лӧсялӧ тэныд. Сы вӧсна мый ведь стендапер татӧн петкӧдлӧ оз сӧмын сія, мый сія шмонитны кужӧ, а нӧшта кутшӧм сія. Ну, вот, ёнджыка. Да. Просто бӧрыннас тоже ещӧ миян жӧ нин уже вӧлі кык стендап, просто ӧтикыс петіс интернетын, мӧдыс эз на. И мӧд стендапыс менам тоже шуисны ёсьӧн, но ме просто, наверно, мӧд ногыс ог куж, медым эз вӧв вот сэтшӧм. Меным, наверно, менам выступлениеыс эм ёсьлуныс сы вӧсна, мый ме уджала всё-таки журналистикаын, и сія кутшӧмакӧ меным мӧрччӧма. И ещӧ на «Чушканзіын». Да, кытӧн торйӧн колӧ и ёсьӧн, да, и шмонитӧмӧн. Да, да. Но не сідз, мед прям дойдны. Сэтӧні некодлӧн абу сэтшӧм мог, мед кодӧскӧ дойдны. А именно вот петкӧдлыны, мед кыдзкӧ вот чепельтыштны, чушкыштны, медым вот казялісны и сералісны сы вылын. Олӧмас зэв уна вот сэтшӧм нелючкаыс, но быдлаын верман тэ сійӧс аддзыны. Поликлиникаын, автобусын мунігӧн, лавкаын, и ставсӧ кӧ сійӧс матӧ сьӧлӧмад босьтны, сійӧ тэнад сьӧлӧмыд потас. Да, позьӧ йӧймыны. Да, позьӧ йӧймыны. А сцена вылын вот стендап — тайӧ, пожалуйста, сцена, мый тэнӧ майшӧдлӧ, мый тэнӧ дӧзмӧдӧ, пет и висьтав. Но висьтав сідз, шмонь пыр. Эн сідзи как бы лӧгысь, мый тэ вот быттьӧ полиция или кутшӧмкӧ норасян, а сідз, медым йӧзлӧн серамыс петіс. И кор тэ висьталан, да, асьнысӧ найӧ тоже вот, всё равно жӧ быдӧн сэтшӧм ситуацияас веськавлӧ. И йӧзыс мед гӧгӧрвоасны, мый сійӧ либӧ мӧдторйысь оз кӧ тадз вот матӧ сьӧлӧм бердад босьтны, но да, доймис тэнад сьӧлӧмыд. А сэсся сералышт сы вылын, лэдз сійӧс ставсӧ. Вот, висьтав, да, стендапӧ лок и висьтав, и тэнӧ кокньӧдас. Света Макарова, коді стендап котыртысьяс пиын, тоже шуис, мый стендап — тайӧ миян кыдз психолог дорӧ ветлӧм. Ме сыкӧд согласен. Мый тэ локтін, да, висьталін сійӧ, мый тэнад сьӧлӧм вылад, мый тэ мӧвпалан, юксин йӧзыскӧд, да. Но шмонитӧмӧн, да. Шмонитӧмӧн, да. Кыдзсюрӧ мыйкӧ ыдждӧдыштін, ну, ёнджыка сідзи вот вӧчыштін сэтшӧмӧн, медым серамбанаджык вӧлі. Да, и мед йӧзыс збыль аддзисны. Гашкӧ, кодкӧ кӧнкӧ аддзис асьсӧ. Да, да. Тайӧ ситуацияясас, да, и чем унджык йӧзлы тайӧ, сідз шуам, инмис, ёнджыка и серамыс петіс сэтчӧ. Но да, да. Найӧ жӧ асьнысӧ сэтысь аддзисны тшӧтш. Вот ме ставсӧ вуджӧді ас вылӧ, быттьӧ ас нимсянь висьталі, да. И, Чайтам. Да, и бӧрыннас мен тоже гижисны тӧдсаяс, мый кор ме висьталі, кыдзи ме сёя картупеля шаньга, коми йӧз, найӧ ставныс сідзи, коді сиктса, пачысь кыскӧм бӧрын сёйисны, сывдӧм выйӧ шаньга. Да, мыйкӧ сюйлӧмӧн. И сэки збыльысь чунь важ кості визувтӧ выйыс, и збыльысь нюлан, и сійӧ тэ висьталан, и налы сійӧ тешкодь, потому что найӧ сідз жӧ вӧчисны. Да, но некор, некор эз мӧвпыштлы, мый сійӧ. Тайӧс позьӧ висьтавны сцена вывсянь, да. И мый та вылын позьӧ на сералыштны, да, да, да. Сы вӧсна мый аддзан олӧмсьыс сійӧс, мый быд морт просто прӧйдитас, а тэ та вылын шмонитыштан и петкӧдлан, да, тайӧ тадзи, но та вылын позьӧ нӧшта на и шмонитны, да. А татӧн миян вот юалӧмъяс сетӧны. Телевизор видзӧдысьяс, час лыддя. А ӧні Катя оз пов сёрнитны, мыйла коми стендапын некод оз матькы. Мыйла ог пов сёрнитны или мый? А ӧні Катя оз пов сёрнитны. Мыйла коми стендапын некод оз матькы? Ме некор ог повлы сёрнитны. Ме зэв повтӧм морт. Зэв варов. Да, ме зэв варов, менчым вомӧс некод на эз вурышт, не оз вурышт. Вот, кыдзи вӧлі ыджыд мамӧ шуӧ, кытчӧдз пӧ ме ловъя, менам сэтчӧдз лоӧ гора гӧлӧс. Менам дзик жӧ сідз. Матькыны, да, миян жӧ стендап, тая как бы 18+ маркировкаыс, да, и КВН и стендап тая торъялӧны. И стендапын позьӧ матькыштны, но миян коми кывъяс абу матькӧмыс. Да, и збыль тайӧ сідзи. Да. Зэв нин кӧ сэтшӧм кутшӧмкӧ, сэтшӧм лёк кывъяс эмӧсь, миян кывъяс ставыс рочысь босьтӧм, да, либӧ жӧ кыдзкӧ вот сійӧс вӧчӧмаӧсь сэтшӧм кутшӧмкӧ вот изобразительнӧй, да, кыдзкӧ кутшӧмкӧ рӧм пуктӧмаӧсь, мый сійӧ жӧ, шуам, пон кыв кыдзкӧ вӧчыштісны, либӧ жӧ мӧс кыв кыдзкӧ вӧчыштісны, кутшӧмкӧ сэтчӧ содтісны прилагательнӧйяс, и артмис вот сійӧ как бы дивитана кывйыс. Да, дивитана. Вот, Вот, да. А мукӧддырйи зэв дивитана. Да, и мукӧддырйисӧ зэв дивитана. Шуасны так шуасны коми йӧзыд. Шуасны. Да, да. Зэв чорыда. Петшӧрӧн вачкӧм кодь и зі чушкӧм кодь артмӧ. Да. Вот. Миян абу сэтшӧм, коми йӧзыс некод абу пеж кыла. Вот. И если кӧ миян кодкӧ коми йӧз пиысь матькыштасны, сійӧ роч матькӧмъяс. Ме овлӧ матька быдлунъя олӧмын. И сцена... Овлӧ сэтшӧм кад. Да, овлӧ сэтшӧм кад. Кор вирыд пузьӧ, сэки матькыштан. Да. Даже менам кык ныв, и кор вӧлі дзолясь наджык, ыджыдджыкыслы вӧлі 4 арӧс, мӧдыслы арӧс, и сійӧ вӧлі коркӧ усис дзоля нылӧй и бӧрддзис, и ыджыд нылӧй мен шуӧ, кыла, ме кыла, дзолясӧ велӧдӧ: «Да тэ эн бӧрддзы, тэ матькышт, мамыд моз». Зэв, да, бур этія, психологическӧй этія вӧчӧм. Но збыль, мукӧддырйисӧ жӧ просто колӧ шуны чорыдджык али мый ли, да, и тэнад петас, да, лёкыд петас. Мукӧддырйисӧ тоже ме шулі ла, мися, мукӧддырйисӧ скӧрма. Вот менам кӧ вӧлі кык дора чер, босьті и кералі, петі да вӧрас пусӧ ставсӧ ӧтарӧ-мӧдарӧ. Позьӧ меным устроитчыны вӧрӧ вӧр пӧрӧдысьӧн. Сэки, кор ме скӧр. Да, но бара жӧ тэ та вылын шмонитан. Да, да. Но ме ӧдйӧ пузя и ӧдйӧ кӧдзала, ме абу лӧга морт, бара жӧ ме ыджыд мамӧс казьтышта, ме ыджыд мамӧ кодь. Ыджыд мамӧ вӧлі тоже шуас, ме пӧ скӧрма, и мен пӧ кӧть эжаӧс на колӧ вартны, ме дзик жӧ сэтшӧм чайта ачымӧс. И коді менӧ тӧдӧ матыссянь, вот, шуам, уджывсаяс, ёртъяс, найӧ менӧ тӧдӧны, вот, мый ме татшӧм, верма, ух, ыпнитны. Ыпнитны, и всё. Зато абу лӧга. Вот. И йӧзсьыс ме татшӧм, сійӧ тоже кажитчӧ йӧзсяньыс. Если кӧ мыйкӧ меын оз кажитчы, мыйкӧ не то, лучше мед меным синмӧ шуасны, и чорыда мед шуасны, а не син сайын менӧ гудраласны. Но тэныд висьталісны, тэ гӧгӧрвоин, да, мый, гашкӧ, эн сідзи вӧч, да? А кор тэныд оз висьтавны, тэ быттьӧкӧ он и тӧд, а мый тэ эн сідзи вӧч. Сійӧ тоже быттьӧкӧ сэтшӧм тор, да? Абу ёна бур тор. Да. Та вӧсна тэ радейтан, кор тэныд синмад. Да, мен веськыда мед висьталӧны. Миян нӧшта Александр Чувьюров гижӧ: кытчӧ колӧ видзӧдны стендаперлы? Ӧти мортлӧн синмас али ылі стен вылас? Вот татшӧм юалӧм. Вот кор тэ дзик петін. Ме первойя стендапыс кор миян вӧлі, сэк вӧлі залыс пемыд. И ёна югзьӧдіс би югӧрыс прямо вот чужӧмад. Йӧзсӧ ме прамӧя эг аддзы. Ме только кылі, мый найӧ эмӧсь и сералӧны. А мӧд стендапыс, кодӧс вӧлі, коді вӧлі 16 ноября, сэки вӧлі ёна залсӧ югзьӧдӧмаӧсь, и сэки ме ставныслысь чужӧмсӧ аддзи, и ме видзӧдалі, даже тӧдсаясӧс аддзи, так, сійӧ сералӧ, сійӧ оз, в общем. Но та абу сідз, вот мукӧдыссяньыс кывлан, мый даже кор ме вӧлі школа на велӧдча, ми вӧлі кор выступайтам сцена вылын, сэки миянлы велӧдысьяс шулісны, мый поланныд кӧ йӧзсьыс, видзӧдӧй пӧ эсчӧ водзӧ стенмас, кытӧн клубъясын вӧліны розь, сэтӧн розяс, сійӧ розьсяньыс петкӧдлісны кино. Да, да, да. Сійӧ розяс пӧ видзӧдӧй. Вот. И ме некор эг повлы йӧзсьыс. И некор сійӧ розяс эн видзӧдлы. Но, гашкӧ, колӧкӧ видзӧдлі, но ме видзӧда йӧз вылӧ. Мен кажитчӧ йӧз водзас петкӧдчыны сійӧ. Наверно, да, сійӧн. И тэ виччысян налысь. Да, ме виччыся налысь, да, воча кыв. Сералӧны оз, мыйла оз серавны. И сійӧ, и вот стендапыс, и сійӧ жӧ и КВН-ыс. Вот пыр сэсся мыйкӧ керан, думайтан, так, мыйла эз серавны, значит, колӧ мыйкӧ шуны мӧд ногджык, медым гӧгӧрвоасны. И сійӧ жӧ вот видзӧдысьыс быдлаын разнӧй. И кодъяс вот КВН дорас нин велалісны, и ӧні локтісны стендапӧ, и медводдза стендапас ме, позьӧ шуны, пӧшти матькышті, но мый ме шуи, сійӧ как бы абу матькан кыв. Но кодъяс шуисны, мый матькышті. Кодкӧ шуис, мый сійӧ матькыштӧм, но мукӧдыс шуисны, мый тайӧ абу матькан кыв. Просто сідз шуӧны, как бы, рочьяс, сійӧ уже нин пыр мӧдыд мозыс нин сійӧ, позьӧ шуны, сёрнитӧны. И мый вӧлі висьтала, сэсся нин вунӧ. Но вот мися, реакциясӧ, да, вот, коді КВН-яс видзӧдлісны, ми сэтӧн некод оз матькы, ни ӧти команда, да, и сійӧ как бы оз допускайтчы. И ӧні кӧ, вот менам сэк вот вӧлі пӧшти матькана кыв, гашкӧ, сійӧ кодлыкӧ вӧлі необычнӧ. Вот, ой, кӧнкӧ, гашкӧ, шуисны, ничего себе, тані матькӧны жӧ. Вот. Вот тайӧ сёрни кузя вылас ми мунам реклама вылӧ, сэсся воам бӧр студияӧ. Эфирын «Ми тані олам» уджтас, и ми сёрнитам Екатерина Макаровакӧд. Катя, ми сёрнитны заводитім, мый стендап ёна торъялӧ КВН-ысь, и вот тэ шуин, мый видзӧдысьяс велалісны нин тіян петкӧдчӧм дорӧ, уна во нин тэ петкӧдчинныд. И тіян шмонитӧм дорӧ, а тані стендап вылын сьӧкыд вӧлі вот найӧс серӧдны. Торъялӧ. Да, торъялӧ, тайӧ збыльысь торъялӧ. Вот КВН — тайӧ команднӧй ворсӧм, командаын, и сэтӧні шмоньыс абуджык сэтшӧм, кутшӧм стендапын. Татӧні дзик мӧд ног. Вот ӧтнадӧн петкӧдчан, да, колӧ ӧтнадлы залсӧ кутны, и ме ас серти шуа, мый тайӧ менам велӧдчӧм на. Даже ме ачымӧс ог на лыддьы, мый ме сэтшӧм кутшӧмкӧ опыта стендапер. Кыдзи, шуам, Наташа Шахова, да? Сійӧ унаысь нин петкӧдчыліс, и ме думайта, сійӧ именно кужӧ нин кутны. Кужӧ нин, да, кужӧ нин, да, кужӧ нин кутны сійӧс, да. Сэсся лӧньлісны, сэсся бара сералісны. Сы вӧсна мый мортыс оз вермы пыр серавны. Да, оз, оз. Сэтӧні всё равно вот залыскӧд даже позьӧ вот сэн сёрнитны стендапас. Позьӧ юавны мыйкӧ видзӧдысьлысь. КВН-ын татшӧмыс абу. Интерактив татшӧм. Да, да. Стендапын тоже как будто водзвыв гижан, сійӧ ассьыд монологтӧ, и шуткаяс сэтӧ водзвыв тоже дасьтан. Но позьӧ тэныд шыӧдчыны залас, видзӧдысь дорӧ, и видзӧдысьыс кӧ тэныд мыйкӧ вочавидзас, уже нин тэныд колӧ импровизируйтны, уже нин тэныд колӧ сылы мыйкӧ тоже шуны сэтшӧма, медым сы вылӧ тоже серӧктісны. Да, и мукӧд йӧзыслы тайӧ тшӧтш кажитчис. И мукӧд йӧзыслы мед кажитчис. И гашкӧ, вот, ме ог тӧд, вот сэтшӧмыс миян выступлениеын, менам выступлениеын эз на вӧв. Мый вот ме вот быттьӧ шуи, да, ювала, но некод оз вочавидз. И залын пукалысьяс тоже, вот, мукӧдыслы, вот Наташа ювалӧ, Вика, наверно, юваліс жӧ, и некод жӧ оз вочавидз. На вот пукалӧны, кывзӧны. Сы вӧсна мый налы тайӧ выльтор стендапыс тшӧтш, кыдзи миянлы выльтор, и налы выльтор. И шмоньыс овлӧ уна пӧлӧс. Позьӧ шмонитны тадз, вот кыдзи ми «Ракастанын», да, шмонитам, сійӧ миян сэтӧн пӧшти спектакль. Да, чолӧм сцена, да, пуктан. И КВН — тайӧ бара аслыспӧлӧс шмонь. Стендап бара аслыспӧлӧс шмонь. «Чушканзі», вот кытӧн ме тшӧтш уджала, сэні тоже. Сэн гижӧда. Да, сэн гижӧда шмонь. Да, гижӧда шмоньтӧ позьӧ унаысь лыддьыны. Да, гижӧда шмоньтӧ позьӧ унаысь лыддьыны. И гижӧда шмоньсӧ он век вермы висьтавны сідз, кыдз, но, как бы, видзӧдысьыслы, да, видзӧдысьыс пельнас кывзӧ, и вермас мыйкӧ не сэтысь кывны. Да, да, да. А гижӧдасӧ сійӧ лыддяс, и аслыс кутшӧмкӧ образъяс вӧчас. Аслыс ногыс тоже как бы гӧгӧрвоас. Да, быдӧн, да. И вот, тоже, кор мортыс гижӧ, сійӧ жӧ ми первой как бы петкӧдлам асьнымлысь монологъяссӧ Наташалы. И сійӧ, кор ме первой ыстіс, сійӧ шуис: «Тӧдчӧ, гижысь мортлӧн киподтуй». Сы вӧсна мый кор гижан, сы збыль тӧдчӧ. Сы вӧсна мый тэ уджалан газетын и журналын, да, и «Чушканзіӧ» гижан, и газета, и тайӧ дзик разнӧй тор. Разнӧй тор. Унаӧн ведь оз гӧгӧрвоны, да. Ӧтик информациясӧ, вот сійӧ тэ верман сетны газетӧ, «Коми му» газетын, тэ гижан, сетан информациясӧ ӧтик ног, а «Чушканзіын» позьӧ сійӧ жӧ информациясӧ сетны мӧд ног. Гугӧдны, да, дзик мӧд ног, да. Мӧд ногсӧ сетан, и лоас тайӧ быттьӧ ӧтик висьталӧм, ӧтик тор йылысь тэ висьталан разнӧя. Ӧтиклаын шмонитан, да, а мӧдлаын, да, висьталан дзик серьёзнӧя. Мед йӧз гӧгӧрвоисны, мый тайӧ сӧмын информация. Тайӧ, да, абу шмонь. Абу шмонь, да. Да. А кор тэ шмонитан, и вот тайӧс гӧгӧрвоӧмыс тоже, вот, и тайӧ колӧ мортыслы аслыс чувствуйтны, коді вот гижӧ, и кодлы тэ гижан, кутшӧм аудиториялы, и кор тэ выступайтан, КВН, либӧ жӧ стендап, и тоже тэ должен аудиториясӧ, видзӧдысьсӧ чувствуйтны. И видзӧдысьыс, дерт, миян видзӧдысьыс ӧтик, да, кодъяс ветлісны КВН вылӧ, кодъяс сійӧ жӧ ветлӧны стендап вылӧ. И вот ӧні вӧлі «Чушканзілӧн» юбилейнӧй рыт, дзаз рыт. И ме петігӧн, ме сэн тоже лыдди ассьым шмонитана кывбур. Петігӧн меным кык олӧма ань шуисны: «Тшӧкыдджыка пӧ вӧчӧй татшӧм шмонитана рытъяссӧ. Ми пӧ волім тіянӧс тӧрыт видзӧдны». Вот вӧлі 16, да, стендап наас волӧмаӧсь 16 ноября, а 17 наас локтісны джаз рыт вылӧ. Артмӧ, миян видзӧдысьыс ӧтик. И вот сійӧ видзӧдысьыслы колӧ тоже гӧгӧрвоны, тайӧ мый разнӧй формат. Да, мый тані позьӧ. Да, позьӧ тадз, позьӧ сідз шмонитны, да, позьӧ татшӧм шмонь, татӧн татшӧм шмонь, татӧн тадзи шмонитӧны, а татӧн тадзи. Вот. Но позьӧ и вӧчны кутшӧмкӧ, гашкӧ, пӧдса стендапъяс, да, кытӧні позьӧ шмонитны сідз. Ой-ой-ой. Мый оз на ёна позьӧ кӧнкӧ петкӧдлыны, да. Та йылысь позьӧ сёрнитны на. А миян Светлана Макарова как раз юасьӧ: Катя, олӧмад тэ вылын коді медся ёна шмонитӧ? Но, вот ми гӧгӧрвоим, мый тэ шмонитан, и мый тэ радейтан шмонитны и гортын, и удж вылын, а вот тэ вылын коді шмонитӧ? Ме вылын, ме ог тӧд. Но ми гортын ас костаным шмонитам. Удж вывсаяскӧд шмонитам. Ну вот тадзи. Тэнад шмоньыс олӧмын? Менам шмоньыс олӧмын быдлаын. Сійӧ абу сӧмын сцена вылын. Сійӧ абу сӧмын сцена вылын. Оз ведь вермы, наверно, мортыс лоны вот шмониттӧмӧн и петны сцена вылын, петкӧдлыны кутшӧмкӧ сэтшӧм шмоньяс. Мем кажитчӧ, сійӧ оз вермы лоны. Но мыйла, наверно, вермас лоны. Висьталӧны жӧ кутшӧмкӧ... Лӧнях олӧмас. Да-да-да. Висьталӧны жӧ нималана артистъяс йылысь, вот сійӧ жӧ Вицин, да? Шуӧны, мый сійӧ вӧлӧма зэв пӧдса морт. А эз вермы публика вылын, да, висьтавны, гортын, например. Да, вот наяс олӧманыс сэтшӧм пӧдса йӧз, а вот сійӧ жӧ Шуриксӧ коді ворсіс, господи, Александр Демьяненко, да? Вот сійӧ, да, тоже вӧлӧма висьталӧм сертиыс, мый сэтшӧмӧсь, да, как бы некодлы тыдавтӧмӧсь, на абу кӧсйӧмаӧсь, медым быд лунъя олӧмас наяс вӧліны сэтшӧм тыдаланаӧсь. А сӧмын экран вылын. Сӧмын экран вылын, да. Вот. А ме ас пайысь, ме тоже, кыдзи ачымӧс шуа, псих-одиночка, волк-одиночка. Ме абу колхознӧй, сідзкӧ. Да, но век жӧ кӧть КВН-ын ворсан, но тэ ёнджыка радейтан ачыд шмонитны. Ме ӧтка олысь, ӧтка морт. Ӧтка шмонитысь, да, ёнджыка. Ме как бы ачымӧс кыла ӧтка мортӧн. Менам эм семья, челядь, но ме ачымӧс кыла ӧтка мортӧн. И вот менам, сійӧ всё равно быд мортлӧн эм аслас керка. Аслас кылӧм, да, и олӧмсӧ кылӧм. Да, и сэтӧні сійӧ вот ачыс ӧтнасӧн аслас кутшӧмкӧ йӧртӧд, и сэтӧн сійӧ ачыс ӧтнасӧн, и вот ме сэтшӧм жӧ, мый ме сэтӧні ӧтнасӧн, сад йӧрын пӧ ныв гуляйтӧ ӧтнасӧн. Ме ола вӧрын. Вот. Ёма, гашкӧ, баба. Гашкӧ, гашкӧ, тэнӧ кажитчӧ, вот йӧз водзас петкӧдчин, сэтчӧ шойччыштны, гашкӧ, та вӧсна. Абу шойччыштны, но шойччыштӧмыс абу сценаысь. Абу сцена. Абу сценаысь. Ме верма сцена вылас быд лун выступайтны. Ме вот сійӧс ас серти гӧгӧрвои, ме и школаын выступайтлылі, и ме даже вот мукӧд дырйиыс шуа, мися, колӧма меным мунны велӧдчыны артистӧ, да, гашкӧ, ме ӧні кутшӧм нималана артист. А гашкӧ и мӧдарӧ, некытчӧ шогмытӧм. И тайӧ КВН, ракастан, стендап ӧні вот появитчис менам олӧмын. Куим сикас да, петкӧдчӧм, да? Да, и тайӧ вот меным колӧ, чувствуйта, мый меным тайӧ колӧ. Збыльысь колӧ меным вот тайӧ сценаыс, оказывается. Ме зэв радейта театр, ме тшӧкыдджыка зрительнӧй залын, да, видзӧдысьяс пӧвстын. И век видзӧда сэтшӧма артистъяслысь ворсӧмсӧ, а татӧні ачыд. Ачым, ачым сцена вылын. И позьӧ шуны артист. И миян, шуӧны, колис зэв этша кад, но век жӧ сета юалӧмсӧ. Роч стендаперъяс унаӧн сцена вылын зэв тешкодьӧсь, а олӧмад зэв скромнӧй йӧз, классно. Мый коми стендаперъяс найӧ и олӧмас тешкодьӧсь. А тайӧ висьталӧм вӧлі, да? И юалӧм. Мыйлакӧ висерсаяс стендапын унджыкӧн. Найӧ кужӧны мукӧдысь бурджыка шмонитны. Тайӧс тэ казялін? Дженьыдика. Кык минут колис. Но ме тоже ачым Висер вожса, Ыджыдвидзысь. Вермас лоны сідз. Вермас лоны, тайӧ казялӧмыс абу прӧста. Да. И тайӧ... Видзӧдысь кӧ казялі, значит, тадзи эм. Да. А мыйӧн тайӧ вермас лоны йитчӧма, он тӧд? Ог тӧд. Сэтӧні, наверно, вӧр-ваыс сэтшӧм. Да, мый чужӧны сэтӧн татшӧм шмонитысь йӧз. Ага. Но и век жӧ вот кӧсйи юавны, а кор чужӧ, тайӧ жӧ сэтшӧм зэв банальнӧй юалӧм, но век жӧ юала. Кор тэнад чужӧ шмоньыс, бӧрысь тэ кор пуксян да гижан, либӧ сійӧ вот тэнад быд лун чужӧ, и тэ тайӧ ставсӧ гижалан, сэсся сыысь тэнад тэчас, шуам, или КВН, или тайӧ жӧ стендапыс, сійӧ жӧ вот колӧ пуксьыны да гижны и артмӧдны тайӧс. Петкӧдчӧмсӧ, и мед кутны видзӧдысьсӧ тайӧ 8 минутнас. Первойя стендап ме гижи, потому что менӧ сэтчӧ как бы корисны, да, и ме сійӧс гижи, но кыдзи ме гижи. Ме ог тӧд, кыдзи вот йӧзыс, найӧ, может, и пуксьӧны да лист вылӧ гижӧны, а ме ог сідзи. Менам мӧд способ. Ме висьтала первой, ачым аскӧд сёрнита, диктофонӧ гижа ачымӧс, а сэтысь нин сэсся чепляла ассьым сэтшӧм смачнӧй фразаяссӧ, позьӧ шуны. Медсясӧ, мый тэныд аслыд. Ме думайта, мый сійӧ тешкодь кӧ. Вот. И сэсся, кор первойя стендапас выступайті, и шуисны, мый ми бара на кутам выступайтны, бара лоӧма стендап, менам мӧд текстыс, мӧд луннас жӧ ме гижи и ысті Наташалы. Мися, видзӧдлы, менам сразу нин вӧлі мӧд стендап. Уже нин, и меным нин коліс мӧд стендапын петкӧдчыны, и тӧлысь чӧжкӧмыс виччысьны, кор ме пета сцена вылӧ. А текстыс тэнад вӧлі нин, да? Да, да. Сэтшӧм, ӧні менам бара нин выйым текст. И кор ме пета сцена вылӧ, ог тӧд. Но Света шуис, мый миянӧс корисны Визинӧ, ог тӧд, артмас оз ветлыны. Стендапӧн корӧмаӧсь миянӧс Визинӧ. Если кӧ артмас, то ми сэтчӧ мунам. Сідзкӧ, телевизор видзӧдысьяс, кодъяс видзӧдӧны миянӧс, вермасны волыны стендап вылӧ. Визинӧ. Воӧдчанныд кӧ ті Визинӧ. И найӧ ичӧт налы зэв ёна кажитчас. А тэныд сиа, мед тэнад шмоньыд век чужӧ, и мед зритель тэнсьыд шмоньтӧ век гӧгӧрвоас буретш сідзи, кыдзи кӧсъян тэ. Аттьӧ зэв ыджыд тэныд. Аттьӧ тіянлы. А ми сёрнитім «Коми му» журналын редактор, «Километръяс» командаын капитан да стендапер Екатерина Макаровакӧд. А видзӧдӧй миянӧс, «Ми тані олам» уджтас бара лоӧ выльлунӧ, лоӧ выль тема, выль гӧсть. А миян эфир помасис, ме янсӧдча да сиа сӧмын став бурсӧ.